Yie leiz I Wuonh oc, yiem naaiv Meiv Guoqv, ih muonz naaiv, janx nyei, gorngv Meiv Guoqv naaiv, year 2021, January 2nd, ของปีใหม่ naaiv ninh se zeix 2021 wuov เดือนหนึ่งวันที่ 2. Yie gorngv deix mbuo Iu-Mienh, mbuo fiou zienh gengx singx, sienx ong-taaix nyei mienh, liuz mbuo zunh diqv dien bun gorngv ninh mbuo, wuov ndorm zinh nziouv hmuangx, ninh mbuo mv maaih mienh haih fiou jiou baaix simv, siangx mienv lorz haaix taux hnyangx, wuov siangx mbuo jaa-fin. Naaiv yie mbenc deix naaiv hnangv Janx-Meigaa gorngv symbol wuov, mbuo ตัวอย่าง mbenc daaih hnangv naaiv. Mbuo mv zeiz gorn zaangc, mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo sienx mbuo nyei ong-taaix njiec mbuo nyei, wuov ong, die maa mv yiem leiz gorqv die maa naaic, mbuo mv zuqc sienx gorngv wuov loz-hnoi nyei ong-taaix. Liuz mbuo yaac mv zuqc cingv aqv. Gorngv wuov ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo mbenc daaih maaih hnyouv orv kuv, mbuo lorz duqv mbenc biouv mbenc hnyouv, mbuo se mbenc daaih hnangv naaiv ตัวอย่าง yie ziux bun mbuo mangc naaiv liuz mbuo heuc aqv. Baeqc waac mbuo heuc hnangv ih zanc naaiv mbuo Happy New Year orqc, mbuo gorqv domh mienh gorqv a'hneiv gorngv wuov taux siang-hnyangx Happy New Year naaiv, mbuo mbenc jienv, mbuo heuc mbuo nyei ong-gux die maa fai ni, ninh mbuo mv yiem liuz daaih caux mbuo nyanc hnaangx jiex siang-hnyangx naaiv Happy New Year. Liuz maaih mbuo mienh nyei gorngv daaih bieqc dongh gueix aqv. Gorngv wuov taux mbuo sienh ninh sienh fuix mbuo daaih, gorngv mbuo nyei ong-taaix hnangv njiec hnangv mbuo daaih mbenc jienv hnangv naaiv heuc duqv nyei. Se gorngv taux bun meih mbuo gorngv wuov laangz zong, gorngv wuov biauv zong, mv maaih mienh gorngv wuov haih siangx mienv sipv mienv ni yaac mv dungx nzauh heix. Mbuo fiou zienh gengx singx, zaangc mbuo nyei ong-gux mbuo nyei die maa, mbuo baeqc waac heuc ninh mbuo yaac corc hiuv, corc gorngv haiz mbuo nyei waac gorqv ninh mbuo njaaux njiec daaih. Mv ginv jiex gorngv mbuo yiem haaix norm deic-bung, haaix norm ziouh dingh, mbuo daaih haih nyungc waac, mbuo mienh lunx mienh mv haih gorngv mbuo Iu-Mienh waac. Gorngv haaix nyungc waac duqv, mbuo yiem njiec haaix nyungc deic-bung, mbuo die maa ong-gux ninh mbuo daaih hiuv nyei mbuo yaac longc. Gorngv wuov Janx nyei waac gorngv, yaac daaih longx aqv. Mbuo mbenc jienv liuz mbuo se gorngv heuc ninh mbuo nzuonx daaih Happy New Year. Maaih orv se mbuo mbenc duqv mbu'ziex nyungc se heuc ninh mbuo zorqv nyanc. Mbuo mbenc duqv naaiv zinh zeiv naaiv zeiv-gorngx naaiv, mbuo yaac heuc ninh mbuo dangh nyanc beuv liuz, se dorn deix nyaanh mingh bun nqoi longc. Mbuo daaih hnangv naaic gorngv hnangv, baeqc waac heuc duqv. Se ih hnyangx naaiv yaac taux jienv naaiv, gorngv wuov baengc zingh ciouv daaih nyei ziangh hoc, ndorm zinh ciouv hmuangx yie hnamv daaih, mbuo yaac naanh hlorx mv duqv mienh tengx mbuo siangx mienv sipv mienv, gorngv wuov taux mbuo nyei dongh gueix, mbuo taux mienh sienh ninh sienh fuix, mbuo gunv mbenc jienv heuc oc. Hnangv yie ziux daaih bun mbuo mangc naaiv, yaac mv benx nyungc. Mbuo gorngv wuov loz-hnoi mienh zunh daaih, gorngv taux mienv mbuo mv cingv, mv maaih buoz zaux buoz cingv, mienh mv haiz, mienh mv haih daaih. Naaic mbuo hnamv daaih naaic hnangv Janx-Meigaa gorngv mv make sense. Mbuo funx daaih yaac daaih mv nangc zeiz hnangv naaic. Naaic se loz-hnoi ninh mbuo zunh wuov, ninh mbuo se daaih duqv gorngv, gorngv wuov qanx jienv mbuo laangz zong mienh hnangv, dongh haih sipv mienv deix hnangv. Se mbuo ganh sienx ong-taaix nyei mienh, sipv mienv, gorngv wuov zaangc mienv nyei mienh, mbuo ganh oix zuqc hoqc, oix zuqc hnamv mangc gaax hnangv haaix nor cingx daaih zeiz. Mbuo ei loz-hnoi ziex baeqv mingh zingh daaih, zinh ziuh mv beiv seix jaaix mv dongh, mbuo yaac ei mv duqv. Gorngv taux aengx caux naaiv gorngv wuov mienv nyei nyaanh zeiv-gorngx naaiv, loz-hnoi ninh mbuo zunh daaih, gorngv taux mbuo mv haih huaax zinh liuz naaic, mv benx zinh mv benx nyaanh, mv norm dorngx gorqv. Hnangv mienh gorngv wuov mv nangc make sense aqv, gorngv daaih yaac daaih mv nangc zien. Benx zuqc mbuo zungv zuqc daaih, mbuo mingh lorz zuqc zeiv, mbuo ndau gaatv daaih zuqv benx zinh nyaanh liuz, mbuo corc mv huaax yaac corc mienv longc duqv, corc benx zinh benx nyaanh mbuo zoux ziangx yaac. Mbuo mangc wuov Ziouh Dingh naaiv maaih diuh fingx, maaih yiemc nyei gorqv-buov guangc, buov ndau da'mv haiz ninh gorngv oix zuqc huaax zinh. Maaih yiemc nyau faatv nyau faatv ndau jauv-hlen oix longc nyaanh zorqv aqv. Gorngv daaih wuov hnangv nor zoux mbuo gorqv mv haih huaax zinh yaac mv benx nyungc. Gorngv daaih zoux ziangx benx zinh nyaanh yaac ninh corc benx zinh benx nyaanh nyei. Liuz naaiv mbuo oix zuqc zaangc mienv mienh, mbuo ganh oix zuqc studying, mbuo ganh oix zuqc hnamv mangc. Gorngv hnangv haaix nor mbuo sienx mbuo nyei ong-taaix naaic, liuz naaiv oix zuqc gorngv mv dungx guangc. Mbuo baeqc waac heuc yaac duqv, mv benx nyungc. Ninh mbuo yaac corc hiuv mbuo nyei waac nyei. Ong-gux njaaux die maa, die maa njaaux mbuo daaih dongh mv deix waac daaih, domh mienh njaaux ong-gux njaaux mbuo haih daaih, mbuo gorngv baeqc waac ninh mbuo yaac hiuv nyei. Mbuo yiem njiec haaix norm deic-bung gorngv haaix nyungc waac bun ninh mbuo, ninh mbuo yaac hiuv nyei. Se gorngv deix hnangv naaiv, liuz mbuo laangz zong Ziouh Dingh gorngv, mv gorngv sieqv m'jangc, mv gorngv haaix norm biauv, mbuo mv faang mbienc, maaih mienh sipv mienv mienh. Mbuo taux hnyangx mbuo gunv heuc hnangv nor mbenc nzoih nzengc daaih heuc aqv. Heuc mbuo, yie gorngv diqv dien gorngv mv zeiz mbuo gorn zaangc liuz, mbuo heuc mbuo sen daaih heuc gorngv mbuo nyei ong njiec maengx, mbuo die maa fai ong-taaix camv haic hnangv naaic hnangv. Liuz haaix dauh mv yiem dongh naaiv siang naaiv jaa-fin mbuo zuqc heuc nyei. Ziux goux mbuo daaih gorngv, gorngv deix hnangv naaiv bun mbuo hnangv lorqc, mv dungx za'heix heuc yaac daaih duqv nyei. Mbuo daaih mbuo nyei waac ninh mbuo njaaux daaih, se hnangv naaiv gorngv, se bun mbuo mienh camv. Ih hnyangx hnyangx-zingh yaac daaih hnangv nor ciouv daaih maaih wuon-baengc daaih mbuo gunv heuc aqv. Nqa'haav hingv gorngv mbuo oix dapc ziec mienh laangz zong nyei en zingh, mbuo haih wuic duqv doic, mbuo sen daaih daix dungz daix ngongh daaih heuc mienh daaih nyanc yaac corc duqv ih hnyangx naaiv. Sen daaih haih hnangv zoux, se haaix dauh yaac sen daaih haih mingh haaix ndau liuz, mbuo gunv mbenc daaih heuc oc. Yie ih muonz yie wuov gorngv nzengc mbu'naaiv aqv. Liuz haaix dauh oix hiuv da'nyeic hnoi mbuo daaih aengx gan gorngv jiex mingh siang. Maaih ziex nyungc mbuo wuov zaangc mienv sienx ong-taaix naaiv mbuo gorqv zuqc hoqc nyei. Mbuo muangx loz-hnoi zunh daaih naaic ziex nyungc aqc hec hoic mbuo kouv. Mbuo ganh oix zuqc hoqc, oix zuqc an, oix zuqc studying hnangv mbuo gorngv nor. Mangc gaax hnangv nor hungh hec bun mbuo. La'bieiv naaic daaih la'bieiv oc. Gorngv mbuo gan jienv loz-hnoi nyei, ninh mbuo zoi bieqc wuom-njaangh mingh, heuc mbuo mingh hlorx gorqv, hlorx duqv ziex hnoi mbuo zungv hlorx mv buatc norm la'bieiv. Gorngv mbuo mingh lomh wuov ndau ndoqc nzang wuov lorh naaic, zorqv hec nyei zorqv daaih, daaih doqc norm la'bieiv. Ninh mbuo zoi zoi bieqc wuom-njaangh meih zorqv cuotv daaih la'bieiv. Liuz gorngv dien hnangv naaiv bun mbuo, mbuo zuangx mienh muoz gorngv mbuo haaix dauh hnamv zuqc hnangv haaix nor haih zunh singx se oix zuqc zunh jienv mingh bun hoz hingv nyei. Mbuo zinh buic nyei sen daaih mbuo maaih cong-mengh wuov deix hnamv hnangv haaix nor haih zunh duqv hungh hec bun mbuo fu-fun faaux faqv mbuo Iu-Mienh gorngv fiou zienh gengx singx nyei mienh wuov, bun ninh hungh hec bun mbuo nqa'haav hingv ninh mbuo mv beu huaang guangc nzaanx mbuo ong-taaix mbuo die maa oc. Yie gorngv nzengc mbu'naaiv bun meih mbuo mienh camv.